በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። የተከበራችሁ የግዕዝ ውዳሴ ማርያም ተማሪዎቻችን እንዴት ቆያችሁ? እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ በዛሬው ዕለት የምናየው ደግሞ የማክሰኞ ውዳሴ ማርያም ይሆናል። የማክሰኞ ውዳሴ ማርያም ደግሞ 15 ክፍሎች አሉት። ያው እንደተጻፈው አንደኛ አክሊለ ነው፣ ሁለተኛ ዐቢይ ነው፣ ሦስተኛ ላይ ዕፅ ነው፣ አራተኛ ላይ ገራህት፣ አምስተኛ ላይ ተፈሥሒ ወላዲተ እግዚእ፣ ስድስተኛ ላይ ተፈሥሒ እስመ ድልው፣ ሰባተኛ ላይ ኦ ድንግል፣ ስምንተኛ ላይ ቃለ አብ፣ ዘጠነኛ ላይ ውእቱኬ፣ 10ኛ ላይ ዕበያ፣ 11ኛ ላይ ዘውእቱ እብን፣ 12ኛ ላይ ኮንኪ፣ 13ኛ ላይ አንቲ እሙ፣ 14ኛ ላይ አይ ልሳን፣ 15ኛ ላይ ተፈሥሒ ማርያም ናቸው ማለት ነው። እነዚህን 15 ክፍሎች እንግዲህ እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ ዛሬ ጀምረን እንቀጥላለን ማለት ነው። እነዚህን እንግዲህ እንዳትረሱ፣ ያው ማንበቢያዎቹ እንደዚህ ስለሆኑ ነው። ሺን ባያችሁ ቁጥር ተነሽን፣ ቂን ባያችሁ ቁጥር ወዳቂን፣ ፍን ባያችሁ ቁጥር ሰያፍን፣ ይን ባያችሁ ቁጥር ተጣይን፣ እንዲሁ ሰያፍና ተነሽ ደግሞ አንድ አይነት ድምፅ ስላላቸው ጠንከር ያለ ድምፅ ይጠቀማሉ ብለናል። ኪሩቤል ጸለየ የሚል ድምፅ ነው የሚጠቀሙ። ቂና ይ ያሉበት ደግሞ አሐዱና ማርያም ደግሞ ላላ ያለ ድምፅ ይጠቀማሉ። አሐዱ ማርያም እንላለን ማለት ነው። በእንደዚሁ ነው ሁሉንም የምንቀጥለው፣ እንጀምራለን። ውዳሴሃ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ ዘይትነበብ በዕለተ ሠሉስ። አክሊለ ምክሕነ፣ አንድ ላይ፣ ወቀዳሚተ መድኃኒትነ፣ አንድ ላይ፣ ወመሠረተ ንጽሕነ፣ አንድ ላይ፣ ኮነ በማርያም ድንግል እንተ ወለደት ለነ ዘእግዚአብሔር ቃለ ዘኮነ ሰብአ በእንተ መድኃኒትነ። እምድኅረ ኮነ ሰብአ ጥዩቀ አምላክ ፍጹም ውእቱ ወበእንተዝ ወለደቶ እንዘ ድንግል ይእቲ። መንክር ኃይለ ወሊዶታ ዘኢይትነገር። ሰአሊ ለነ ቅድስት። የአንደኛው ክፍል ነው። ሁለተኛው ክፍል፦ እስመ በፈቃዱ ወበሥምረተ አቡሁ ወመንፈስ ቅዱስ መጽአ ወአድኀነነ። ዐቢይ ውእቱ ስብሐተ ድንግልናኪ ኦ ማርያም ድንግል ፍጽምት። ረከብኪ ሞገሰ እግዚአብሔር ምስሌኪ። አንቲ ውእቱ ሰዋስው ዘርእየ ያዕቆብ እምድር ዘይበጽሕ እስከ ሰማይ ወመላእክተ እግዚአብሔር፣ አንድ ላይ፣ ወመላእክተ እግዚአብሔር የዐርጉ ወይወርዱ ውስቴታ። ሰአሊ ለነ ቅድስት። ሦስተኛው ደግሞ፦ አንቲ ውእቱ ዕፅ ዘርእየ ሙሴ በነደ እሳት ወኢትውዒ ዘውእቱ ወልደ እግዚአብሔር መጽአ ወኀደረ ውስተ ከርሥኪ ወእሳተ መለኮቱ ኢያውዐየ ሥጋኪ። ሰአሊ ለነ ቅድስት። አራተኛው፦ አንቲ ውእቱ ገራህት ዘኢተዘርአ ውስቴታ ዘርእ ወፅአ እምኔኪ ፍሬ ሕይወት። አንቲ ውእቱ መዝገብ ዘተሣየጠ ዮሴፍ ወረከበ በውስቴታ ባሕርየ ዕንቈ ክቡረ ዘውእቱ መድኃኒነ ኢየሱስ ክርስቶስ ተጸውረ በከርሥኪ ወወለድኪዮ ውስተ ዓለም። ሰአሊ ለነ ቅድስት። አምስተኛው ደግሞ፦ ተፈሥሒ ኦ ወላዲተ እግዚእ ሐሤቶሙ ለመላእክት። ተፈሥሒ ኦ ንጽሕት ዜናሆሙ ለነቢያት። ተፈሥሒ እስመ ረከብኪ ሞገሰ እግዚአብሔር ምስሌኪ። ተፈሥሒ እስመ ተወከፍኪ ቃሎ ለመልአክ ፍሥሐ ኵሉ ዓለም። ተፈሥሒ ኦ ወላዲተ ፈጣሬ ኵሉ፣ አንድ ላይ፣ ወላዲተ ፈጣሬ ኵሉ ዓለም። ሰአሊ ለነ ቅድስት ይላል ማለት ነው። ይቆየን።